Sikat na FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one.Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep.What?Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Sa uman, good morning. Mayad-ayad nga agahon sa uman, bilog nga probinsya it Aklan. Mayad-ayad man nga agahon, bilog nga banwa it Kalibo. Prangkahan. Prangkahan. Bisan wa eon kita it buhok sa gihapon. I love you, mga pangga! Prangkahan. Prangkahan. Nagapanumbalik inyong kubos nga alagad, Kasimanwang Malbert Dalida. Hasta kita alas 9 sa agahon, ha, paagi sa Lunes nga edisyon it aton nga palatuntunan. Prangkahan. Prangkahan. August 5, 2024. O, sa mga empleyado it gobyerno, sa mga estudyante, sa mga teachers naton, even sa tanan nga mga ginikanan or mga kaangkulan ag mga kaantihan. O, nga nagahatod sa anda nga mga children, anda nga mga estudyante sa eskwelahan, baw dahan, ha? Ayaw it dali, a. Maintindihan man dun, hopefully, no, it aton nga mga teachers kung medyo ma-late kita. Indi man kita pwede kapadasig ay madanlog ro karsada. Makabayad gid ron, hay. Sa tanan naton man nga mga biyahero, siyempre, aton gid pagpadumdom, ha, maghaeong sa biyahe, dahan. Maeuwas sa quote and unquote kontra naton makaron nga mga motorista ro madanlog ta nga karsada, kontra ta man do mga stray dogs, kontra ta man do mga isigka-motorista naton nga may pagkadahak-dahak, bukon man it tanan. May pagka-reckless nga mga driver, ho. Kon nagapamasahero ka, pangabuhian mo, haeongan mo imong sarili, haeongan mo imong mga pasahero, investment mo ron, kabuhian mo ron sanda. Tarbaho nga ginatawag. Sa tanan naton una nga mga nagapupamahaw eon nga mga kasimanwa, good morning kinyo tanan-tanan. Pangabay again, like, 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 share, share, share aton ngara nga pag-ililiba via live stream naton. Sa gihapon mabatian kita via Aklan Cable Channel 3 ag Paradise Cable Television, mga kasimanwa. As usual, magahatod kita kinyo't mga balita, impormasyon, mga bagay nga nagkanabo sa aton nga palibot. Ay sa minatuod kita man nga mga tawo rong may kahimuan. Prangkahan. Prangkahan. Again, yours truly, kasimanwang Malbert Dalida, tae-os kita nga magapungko sa raya ngara nga palatuntunan. Prangkahan. Prangkahan. Duna mangisayod kita sa pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA, hay ra atong panahon ngara indi ta maintindihan, ho. Ag mangisayod man kita, kaina, hasta eon kita sa New Washington Municipal Police Station man, bulig kita check sa aton nga mga areas of responsibilities. Ano nagkatabo, dahil kara nga Sabado't gabii, Domingo nga adlaw, hasta kagabii, ag ara nga aga-aga. Prangkahan. Prangkahan. Speaking of mga balita, dali eang gid, naka-standby sa pihak nga linya si kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar para sa mga inisyal nga mga balita. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Joy, good morning. Ano mga balita? Yes, Kas Malbert, no, natumod eon dan karon it Kalibo PNP ro rikara nga nagpangsalisi ngara, Kas Malbert, no, sa sangka baraka or medyo talipapa ngara, Kas Malbert, sa may bahin it Barangay Tigayon. Bale, boundary kuno ra Tigayon ag Estancia. No, kon nagligad kara nga adlaw it Biyernes ra, Kas Malbert, mga agahon, may rikara nga nagbakae ngara nga sangka eaeaki, ag ana gali nga tuyo kara hay salisihan na ro rikara nga tindera ngara, nga sangka senior citizen, sangka 70 anyos ngara, Kas Malbert, nga si kasimanwang Laura Resco ngara hay makara nag-update kita sa aton karon mismo nga imbestigador. So, rin karon nga adlaw it Biyernes, Kas Malbert, kay aton da nga ha-interview si Nanay Laura ngara. Ag kato gali may update kita, Kas Malbert. Ag ginpatan-aw kana, no, rikara nga kon sa part karon nga police kara ba, rogue gallery ngara, Kas Malbert, or mga itsura it rikara nga mga suspect or mga nakaobra't mga krimen ngara, Kas Malbert. Ag rikato sa rogue gallery nga ginpakita sa rikara nga biktima it salisi ngara, hakit-an na ro rikara nga persona ngara, rikara nga suspect, nga according man sa aton karon nga mga awtoridad, rikara nga nagpangsalisi ngara, Kas Malbert, may ana karon nga pending warrant sa kaso kara nga theft. Bale, nagapinanakaw man gali kuno, Kas Malbert, rikara nga eaeaki ngara. Nga abo anang ginaulian kara, no, so gina-follow up pa gid it aton karon nga mga awtoridad kon siin nanda maispatan rikara nga persona ngara, nga ulihi nanang haobra ngara, rikara nga nagpangsalisi imaw sa rikara nga senior citizen nga habue-an ngani it rikara nga sling bag ag 5,000 do sueod ngato, Kas Malbert, nga pangbakae kunta it rikara nga mga baligya, no, it rikara nga si Nanay Laura ngara, pangdugang sa ana karon nga ginabaligya sa rin karon nga talipapa na, Kas Malbert, hay may persona ngara nga nagpangsalisi ag hato, sakay it motor, no, nagpanaw ag makara hay ginausisa pa gid it aton mga awtoridad kon siin, abo abi anang ulian kara, Kas Malbert, may iya sa Linabuan kuno, may iya sa Balete. So, abo nga mga ginaulian, tas wa man gabuhay, mapanaw man dayon kara nga suspect kara, Kas Malbert. Dun do ana kuno nga trabaho kara according sa aton karon nga imbestigador. Gani nalisdan mga pulis sa pag-aresto kana. Okay, sige. Uy man, magueang, inugbakae, inugpangumpra pa, salisihan pa. Yes, Kas Malbert. Pila edad na, kon may ideya kita, ku suspect ngaron? Ngari karon kuno sa 40-hon do ana karon nga edad, Kas Malbert. Ginpakita man katon do itsura kara, bale sa Facebook ba it rikara nga eaeaki ngara, Kas Malbert. Anang eawas abi ku nag-ano ngato, bukon ta anang latest nga picture to, medyo mabukod-bukod it eawas. Hay nakita naton sa CCTV nga nagsakay imaw sa motor, medyo ma-slim-slim ana karon nga eawas, Kas Malbert, nga nakasuksok jacket nga may hood. Pero do plastada it eaeaki ngara, Kas Malbert. Okay. Ay makara hay nag-isot na siguro imaw ron, imaw gid ro ginatumod nga nagsalisi sa rikara nga magueang ngara, Kas Malbert. Oo, may pending warrant of arrest pa. Sa aton kara nga dugang nga report, ginausisa pa gid naton sa aton nga Kalibo PNP kon ha-blotter baga rekara nga insidente nga may magpartner ngara, Kas Malbert, no, nga babayi. Bali, nag-board sanda sa sangka boarding house iya sa banwa it Kalibo, pero may anda ta nga naispatan nga may naka-installed ana nga CCTV ngara, Kas Malbert, sa may kisame. Hay pag-brownout kuno ra hay, or nag-blackout, dayon nanda nataw-an pangdan nga may, ano ta gali, Kas Malbert, may nagaigpat-igpat ana sa may kisame, ag anda nga pag-check hay CCTV ta gali to, Kas Malbert. So, ginpamayo nanda nga ipa-record, no, iya sa aton karon nga Kalibo PNP, but do blotter kayo pa gid naton hakit-an kon ano ro plastada sa natabo sa magpartner ngara, Kas Malbert, nga nag-board sa boarding house, ag may naispatan ngani nga CCTV camera, no, sa may kisame, Kas Malbert. Wa kana pagsugid it management it anang ginadayunan. Posible ron nga kon nano ra mga gina-record una ko tag-iya ngaron, ha? Pa-record nanda. Pareho nga babayi? Pareho nga babayi ra, Kas Malbert, do magpartner ngara. May ada kunta ginakuan man ta ron, no? Kon sa sueod ana't kwarto, kisame pa, nano ra intensyon karon naman it butangan ta una ron it naya nga CCTV, no? Ag tapos amat medyo patago abi, kon duyon aton nga pagkaintindi karon. Yes, Kas Malbert. Sige. Larga. Sa iba kara ka mga municipal police station, nangin matawhay man, maw man sa Kalibo PNP, ro anda nga gabii, wa magresponde it mga aksidente ngara, Kas Malbert. Okay, sige. Thank you so much, kasimanwa. So, raya aton karon nga report, halin sa karon nga may Kalibo PNP station para sa patas ag madigibisong pagpanerbisyo publiko, si kasimanwang Mary Jo de la Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, panagda ko. Report. Energy Police Report. Alas 6:20 aton karon nga oras. Thank you so much, kasimanwang Mary Jo de la Cruz Melgar, sa mga inisyal nga mga balita. Prangkahan. Prangkahan. Na-offend man dong daywa ngato ka naga-board. In fairness, not to speak in behalf or duyon doon. Ano pa abi purpose ipa-record mo to kon wa ka na-offend? Kon wa kamo nakueba-an, nanerbyos man ana, it may ina nga CCTV. Nano rong intensyon kato? Ay, mag-ilis ta gali kami kara, kon nano ta among obrahon, nakikita ta kami to sa CCTV. Nanong klase man? Pa-file-an it kaso. Prangkahan. Prangkahan. Hay maw man da sa mga hotels gali ko na mat ngaraw, kita naton sa social media. Nakasayod baea kamo man da kon paano ninyo masayran nga may mga hidden camera sa sueod it inyo ngaron nga mga kwarto sa mga hotel? Prangkahan. Prangkahan. Duyon kuno ro mga technique, you know. Dueaan ta kamo't privacy ron. It does not mean nga kon gin-allow kamo nga mag-board, gin-allow kamo nga magrenta, ginpadayon kamo una, hay naya nga kaibahan ta sa arrangement ninyo nga monitoron kamo una it apartments, boarding house, kon nano pa una, mat butang-butangan it closed circuit television nga wa kamo kasayod. May mga proper ta nga mga lugar karon nga actually nga dapat butangan. Although, sa aton nga pagkasayod hay wa pa gid it mga makaruyon ngaron nga mga limitations, no? Or should I say, particular nga mga lugar, indi mat pwede nga kon gina-demand it ordinansa nga dapat may CCTV, especially ro mga business establishments, no, in compliance thereof, hay pagustuhan man ta't butang una it mga matawag nimo ron nga mga hidden camera. Nano rong intensyon karon, ano, ga-produce kamo't pelikula, mga skandal ay? Animal, klase sapa. Prangkahan. Prangkahan. Oh, sa mga nagahueat-hueat, nano ra aton nga pinaka-latest nga weather forecast, mga kasimanwa, hay ragon, ha? Si DOST PAGASA Weather Specialist Obet Badrina, mga kasimanwa, may latest nga information sa daeagan naton ngara it panahon. Energy Weather Report. Magandang umaga po ng Lunes sa inyong lahat at narito na ang lagay ng ating panahon ngayong August 5, 2024. So live po mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Sa ating latest satellite images, makikita natin na meron tayong dalawang low pressure area. Yung isa ay nasa loob ng Philippine Area of Responsibility, habang yung isa naman ay nasa labas. Itong nasa loob ng Philippine Area of Responsibility ay huling namataan mahigit 1,000 kilometro east-northeast ng extreme northern Luzon. Samantalang itong nasa labas ng Philippine Area of Responsibility ay nasa may bandang silangang bahagi ng Luzon. Sa ngayon, itong dalawang low pressure area na ito ay hindi natin pa inaasahang magiging bagyo, at least base sa pinakahuling datos natin na nakalap. Wala pa rin itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. At patuloy pa rin natin itong imo-monitor, lalo na't nasa karagatan pa rin ito. Hindi pa natin inaalis yung posibilidad na sa mga sunod na araw ay posible pa rin itong maging bagyo. Bagamat muli nga, base sa pinakahuling datos natin na nakalap sa umagang ito, medyo maliit pa yung tsansa na maging bagyo itong dalawang low pressure area, yung isang nasa loob ng PAR at isang nasa labas. Itong southwest monsoon o habagat, makikita nyo maraming kaulapan dito sa may bahagi ng Visayas at southern part ng Luzon. Ito ngayon ang magdadala ng mga pag-ulan, partikular na nga dito sa may area ng Kabisayaan at ng Southern Luzon. So asahan natin ngayong araw, malaki pa rin yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog dito sa may bahagi ng Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, gayundin sa may bahagi ng Southern Luzon, kasama rin yung Bataan at Zambales area. Sa iba pang bahagi ng ating bansa, sa Luzon, nalalabing bahagi ng Kabisayaan at sa malaking bahagi ng Mindanao, mga isolated rain showers and thunderstorms naman yung mararanasan sa hapon hanggang sa gabi. Posible din yung mga pag-ulan sa madaling araw, isa yan sa mga katangian ng southwest monsoon o yung habagat. At magpapatuloy yung mga pag-ulan na ito, dulot ng habagat, partikular na sa may Kabisayaan at Southern Luzon sa mga susunod na araw. Dito nga sa Luzon, makikita natin ang malaking tsansa ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Mindoro, partikular na Occidental Mindoro, gayundin sa may Zambales at Bataan. As of 4 a.m. nga, meron tayong thunderstorm advisory. May mga pag-ulang nararanasan ngayon sa ilang bahagi ng Zambales, gayundin ng Bataan, Cavite, at ilang bahagi ng Kamaynilaan. Normally, nagtatagal yun ng 1 hanggang 2 oras. Sa iba pang bahagi ng Luzon, makikita natin ang mga isolated o pulu-pulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Posible medyo mainit pa rin sa tanghali. Yung agwat ng temperatura nga sa Laoag, nasa 26 to 32 degrees Celsius. Sa may bahagi ng Tuguegarao, nasa 25 to 34 degrees Celsius. Itong Baguio naman, 17 to 24 degrees Celsius. Habang sa Kamaynilaan, agwat ng temperatura ay 25 to 32 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman, hanggang 31 degrees Celsius. Sa area ng Legazpi City, sa may Bicol Region, nasa 32, hanggang 32 degrees Celsius. Dito naman tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Malaking bahagi rin ng Palawan ay makararanas ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, dulot yan ng habagat. Yung agwat ng temperatura sa Kalayaan Island, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 25 to 32 degrees Celsius. Gayundin na magiging maulap yung kalangitan sa bahagi ng Western Visayas, Central Visayas at Negros Island Region, dulot din ng habagat, kung saan yung agwat ng temperatura sa Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius, sa Cebu, 25 to 31 degrees Celsius. Sa may area naman ng Eastern Visayas, mas malaki po ang posibilidad ng mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi, dulot naman yan ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Posible medyo mainit pa rin sa tanghali sa Tacloban, kung saan ang temperatura ay 25 to 32 degrees Celsius. Samantala, ang malaking bahagi ng Mindanao ay makararanas naman ng mga pulu-pulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa hapon hanggang sa gabi, dulot naman yan ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Davao, 26 to 33 degrees Celsius. Sa ngayon nga, wala naman tayong nakataas na gale warning, kaya ligtas na pumalaot ang mga sasakyang pandagat, maliliit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Ibayong pag-iingat na lamang kapag meron tayong mga thunderstorms na kung minsan magpapalakas ng alon ng ating karagatan. Samantala, ang araw natin ay sisikat mamayang 5:40 ng umaga at lulubog ganap na 6:24 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook, sa YouTube, at sa ating website, pagasa.dost.gov.ph, lalong-lalo na dito tayo naglalabas ng mga thunderstorm advisories, rainfall information, at mga heavy rainfall warning, lalo na nasa panahon pa rin tayo ng tag-ulan. At live na nagbibigay update mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Magandang umaga. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Energy Weather Report. Alas 6:28 aton karon nga oras. Thank you so much kay DOST PAGASA Weather Forecaster Obet Badrina. Energy Weather Report. O, haron ha, basta habagat, mga kasimanwa, maging alerto man kita. Especially sa aton nga mga fisherfolks nga mga maintok ta ro andang ginagamit nga mga sakayang pandagat. Ay sagi pilit kon indi kaya. May mga ayuda man. May mga pinangisda ka man nga makaraya. Last week eang nakabaton it ayuda. Prangkahan. Prangkahan. Maw ron gali ro mentality kuno, ha? Kuno, ha, it iba naton nga mga igmanghod nga hataw-an it ayuda. Lisod ta mana makaron, Kasimanwang Malbert, mag-usoy bisan manuggarab. Indi ta mana masugo makaraya, may mga kwarta abi, may mga ayuda. Ay tao, bukon man siguro tanan sa akon nga pagpati. Ay ro iba man tana nagabakas sa gihapon, nagatinguha, uwa man, ro treatment ku ayuda nga ginatawag. O, standby o allowance eang, gamiton galing kon ang agang. Hay matrabaho ako gihapon, Kasimanwang Malbert, naman sa sunod nga adlaw, uwa karon, indi karon magkaon ay. Tama man, no? Pero ro iba tana hay. Aha, may kwarta pa man kita. Sagi kita tinrabaho, maeain ro tiyempo. Pero tag uwa-uwa gid ngani, haeos magbaealiskad ro bangka ginasakyan, hay kuno, ha. Pakita gid nga, "Palangga ko gid ang pamilya, suayon ko ro tanan para nga makakwarta." Prangkahan. Prangkahan. En punto alas 6:30 atong karon nga oras, mga kasimanwa, ha. Sa uman, indi kita magkalipat mag-DTX 500 kada adlaw, makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay paagi sa pagbuoe it mga toxin halin sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 may pinakamataas nga oxygen radical absorption capacity value nga imaw ra aton nga pinaka-power antioxidant. Imaw ra rong nagasilhig, nagalimpyo, naga-flush out it mga free radicals nga ginatawag nga nagatener sa aton nga dugo, nga nagiging kabangdanan it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Hagungan ta gid nga indi maghubag o maghagok ro aton nga atay bangod sa cancer. Mag-DTX 500 kada adlaw. Sa uman ro DTX 500, indi ra mabudlay usuyon ha, dali malang ra, mabakae ra sa botika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Refindor's Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Mga mensahe ninyo, pagpanamyaw, mga ginbutang sa aton nga comment section it aton nga live stream, panumbalikan ta pagkatapos gid lamang pila ka mga reminders. Pangabay, hueat-hueat sa kamo runa. Hi, Pangga. Edelita po ito ng Banga, Aklan po. Nanay, kayo po ay umiinom na ng ating rice coffee? Ay, naka-anim na po akong boxes, pero dumating ang pagkakataon na naubusan ako ng budget. Di ngayon, bumalik po ako sa ordinaryong kape. Alam niyo po, ang dami ko na ngayong nararamdaman na sakit. Yung sa sikmura ko, yung pag-iihi ko lalo ngayon, naku, mapanghi, mapanghi kahit kaiihi ko lang. Saka, sumakit na naman uli yung katawan ko, tapos yung ulcer ko, tapos hindi na naman ako makatulog. Naniniwala na kayo sa sinasabi ko na dapat po tuloy-tuloy yung pag-iinom ng ating rice coffee? Oo nga. Sabi ko sa apo kong 17 years old, gagawa tayo ng paraan palagi para hindi na tayo mawalan ng rice coffee. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Welcome! Welcome! Welcome back to school! Are you looking for a low-cost and affordable school items? Unitop General Merchandise Kalibo is here for you. Come, visit and shop with us. Avail our affordable and budget-friendly items: school bags, school shoes, school uniform, school supplies, office supplies, papers, notebook, coloring materials, educational materials, and many, many more. Unitop Kalibo is located at Jaime Cardinal Sin Avenue, Kalibo, Aklan, in front of Kalibo Fire Station. Unitop Kalibo. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-traordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-traordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Maria. Taas-taas gid katama ang akon nga blood sugar. Nagtesting ako inom sang D3 Bio, one capsule three times a day. Amat-amat balik sa normal ang akon blood sugar. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintestingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. DTX 500, ang sabat sa diabetes. Bangod ini ang nagapanubo sang imo blood sugar, nagatinlo sang imo dugo, kag nagapabakod sang imo mga ugat. Sa DTX 500, malikawan ang pagkabulag, pagkautod sa imo tiil, pagkaguba sang kidneys, kag paghubag sa imo atay. Kay sa DTX 500, sigurado nga kontrolado ang imo blood sugar level. Gani, sa mga diabetiko, mag-DTX 500 na kamo. DTX 500. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog karon, buenas pa ra ing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinaeabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Nanay Tessie, taga saan nga po kayo? Taga Santa Rita, Samar. Kayo po ba, Nanay, ay umiinom na ng ating rice coffee? Matagal na po, Kuya Boying, kasi noon hindi ako makalakad. Tapos hindi ako makatulog. Tapos pabalik-balik na ako sa doktor, wala namang effect. Sabi ko nga, kaya nung narinig ko, agad-agad akong bumili. Pati nga yung anak kong isa, yung pangalawa ko, hindi siya makalakad. Pinainom ko na rin siya. Ngayon nakakagtrabaho na siya. Tapos yung asawa ko, may ganun din. Yung ano niya, yung tiyan niya sumasakit. Sabi ko, "Uminom ka na rin ng rice coffee." Yung pag-iinom ko, dala-dalawa na kasi para tuloy-tuloy na yung paggaling ko. Sinabayan ko din ng rice capsule. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technique. DS Battery Center is now in Kalibo, a Motolite battery distribution in Aklan. Services, we check, install, and sell Motolite batteries for private cars, SUV, MPV, sedan, pickup, van, truck, heavy equipment, motorcycle, generator, and pump boat. Visit us at corner R. Roldan and Mabini Street, Poblacion, Kalibo, Aklan, in front of Torres Oliva Building. Contact numbers 273-3116 or 09603854956. Come and visit now at DS Battery Center. Basta Motolite, pangmatagalan! Motolite Solar Panel Battery is now available at DS Battery Center. D3 Bio. Ako si Maria. Taas gid katama ang akon nga blood sugar. Nagtesting ako inom sang D3 Bio one capsule three times a day. Amat-amat balik sa normal ang akon blood sugar. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Sa mga butika. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look it ka makaron, a. Ihutik mo man abi ro imo sikreto kakon. Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez. Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ag hara pa, mare, alagang La Marquesa man si Papa Jess Marquez. Gwapo na, maaeam pa. Ag dugang ko pang chika kimo, mare, nga gusto man ni Papa Jess magserbisyo sa mga Akeanon. Ano kun kimo, mare? Tuod ka, mare, mabuhay eon don nga ginahandom it mga Akeanon. Dugong Marquez ron. Go, go, go kita kay Papa Jess Marquez, mare! Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at 2nd floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Gold Eagle Beer, suwabe nga pang-relax. Karon, mas gipalami kontra sa miaging formulation. Kahayahay nga abot-kaya. Lami nga pangkondisyon para ugma. Ang lingaw ang pag-relax sa Gold Eagle Beer. Drink responsibly. 33 pesos SRP ra ang 320 ml ug 97 pesos ra ang King. Himoang lingaw ang pag-relax sa abot-kaya nga pamaagi. Palit na og Gold Eagle Beer. Drink responsibly. My next number. Mayad nga balita sa mga miyembro konsumidor it Aklan Electric Cooperative. Nagabalik uman ro Magbayad sa Insaktong Oras, Kabaylo it Bugas raffle promo. Bukas para eamang sa mga residential accounts nga makabayad sa adlaw mismo o bago ro due date sa bisan siin nga Akelco paying offices. Kwalipikado ka it isaeang ka raffle coupon para sa tsansang makadaog it 2 kilo nga Yummy Rice. Korek na korek kon may nakasueat nga congratulations sa mabunutan mo nga raffle coupon. Ops, indi pwede ro past due bills ha. Ro direktor, officers ag empleyado it Akelco hay indi pwede nga mag-entra. Magbayad sa Tamang Oras, Kabaylo it Bugas raffle promo. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and valuable coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food. Ka-partner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 6:41 eon sa agahon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan! Prangkahan! Oy, sa mga may opisina, may mga klase na, ano pa ro inyo nga ginapaduding-duding una? Be, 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 bangon yon. Ay, ay. Pwede baea nga magtinamad? Mga empleyado naton sa gobyerno, indi kamo mag-attend it flag raising ceremony, sin-o kamo? Wa man mana ron, Kasimanwang Malbert, it huya. Ay, grabe nga mentalidad, ha? Sa idaeom it konstitusyon, ginapasundayag ro pagiging civil service oriented. Akigan kamo ni Mayor karon. Minusan kamo. Masunggod gid man sanda rayon karay, abo kita tagugud-an. Napabaylo lang kita kon. Masuswerte ngani, in fairness, ha. Wa man kita nagapamersonal, para alin? Oh, di ba? Sa 8 oras abi mana ngon, bilog nga adlaw nga gina-require sa tanan naton nga mga empleyado sa gobyerno. 8 oras ngon, una pa ibuhin do pag-make-up-make-up or pagminarites. Kon break time man, mingko haning may mga lato-lato man, bisan babayi, sorry gid, ah. Kon makapanaw ag magbuoe it anda nga mga snacks, hay gapadudi, nagapakita-kita it anda nga mga sexy body. Indi mo makita ro sense of urgency. Uy, bakasan ninyo abi. Girls, bakasan ninyo, girls, basi may kliyente kita to, ah. Saludo mat-ana kita sa mga literal nga mga makabig man naton nga mga unsung heroes, mga nagapanarabaho sa gobyerno. Prangkahan! Prangkahan! Una ro literal nga korupsyon. Kon do definition it korupsyon hay pagpanakaw, ay, ay, atensyon sa mga nagapinanakaw, sa wa kasayod nga gali duyon hay pagpanakaw man. Nahuya man kita sa aton nga mga pumueuyo abi, sa aton nga gobyerno nga nagapasweldo. Bisan magpakita eang baea ginatawag nga sinseridad sa trabaho, ay. Flag ceremony, indi mag-attend, mapa-late-late. Ay, nano kuno to? Sorry gid ay, basi kon naakig kamo ka, pasensya gid ha. Exempted mat-ana ako. Di na ako mag-log in, log out. May naga-log in, log out man para kakon. Anyway, sa alas 6:45 aton karon nga oras, ha, dali eang gid, ha. Oy, may plano ka man yan kunta nga mag-agto it temprano sa imo nga trabaho, temprano ka mag-report, galing hay maeain ro tiyempo nga rahon, ano man, palayo ka nga dinggi, ha? Ano, mataas imo nga eagnat, may eagnat ka, nalisdan ka magginhawa. Tapos hay nadiparahan mo nga, "Oy, wa kat imo't panlasa." Barado pa ro imo nga ilong. Maeuya ag nagapaeanakit do imo nga eawas. Ay, susmaryosep, ro mga senyales ron, mga kasimanwa, ag simptomas it trangkaso nga ana man kahimuan it virus. Pero indi magpakueba, ah. Relax yang, i-D3 Bio baea ho para matanggal, no? Panubuon do viral ag bacterial load sa aton nga eawas, mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Prangkahan. Prangkahan. Sa mga nagahueat-hueat, basahon ang mga mensahe, taw-an ta gid hustisya, from bottom to top again, ha. OFW Adventure, good morning, Kas Malbert, sa tanan nga nagapagamati sa Energy FM. Kasimanwang Bingay Almanon, good morning. Kasimanwang Vince May, good morning, Kas MJ. Kasimanwang Emma Patricio, good morning po. Kasimanwang Maria Lenny Ribito Imay, good morning again. Happy Manic Monday and have a blessed week ahead. God bless and more power to your program. Kasimanwang Maria Lenny Ribito Imay, welcome back, Kas Malbert. Saeamat gid nga abo kinyo tanan. Prangkahan. Prangkahan. Sin-o ro indi mabuwisit, sin-o ro indi maakig, sin-o ro indi ma-bad trip kon halimbawa, manami imong katueugon, mapaeong imong aircon, mapaeong imong electric fan? Prangkahan. Prangkahan. Sin-o ro indi matak-an, sin-o ro indi nga mangugot, ag sin-o ro indi nga magpautwas sa social media, every time nga may maeksperyensyahan nga unscheduled or even scheduled power interruption? Prangkahan. Prangkahan. Nagapati baga kamo nga kita man tanan, okay, wa't exempted, mga kasimanwa? Ugaling kon ikaw mat-a nga klase it tawo, somehow, you are oriented sa mga bagay-bagay, no? I do believe, mahagan-hagan ro imo nga nabatyagan. Makontrol mo ro imong pagkadismaya, kapin pa kon literal nga ikaw hay sibilisado, edukado, ag Kristiyano. Prangkahan. Prangkahan. Kon ikaw, ginasingit ta man, ano, kay man ana, no, para nagapakaipokrito kita kon nagapakaipokrito kita, mga kasimanwa, kon halimbawa, indi ta pag-akuon nga kon kita naakig hay nalilipatan ta kon anano rong gina-expect aton. Sagi kita claim Kristiyano kita kon halimbawa, indi kita antigo magdaea sa aton nga kaakig. Especially sa mga bagay nga indi ta maintindihan, ag indi ta gusto nga intindihon. Prangkahan. Prangkahan. It's our call. Ag aton man nga i-expect, batunon ta man dayon ta mga posible nga mga domino effect kon kita hay magpinasobra, no, sa mga bagay nga indi ta maintindihan, ag indi naton gusto nga intindihon. Of course, ako personally, naga-agree gid sa mga hambae it iba naton nga mga isigka member-consumer sa Aklan Electric Cooperative. Yes! Tanan kita nga mga member-consumer, that is also to include ro mga empleyado it Aklan Electric Cooperative, halin sa pinaka, tawag kara, pinakaumpisa abi, or hambaeon ta literally manubo nga posisyon hasta sa naya nga kay Acting General Manager, Attorney Ariel Gepty. Prangkahan. Prangkahan. Sa mga nagapati eang, no, basi kon anda tang thinking ko iba, kon taga-Akelco ka hay, kon may unscheduled power interruption or even scheduled power interruption, hay nagalihis. Indi man sanda't affected. Sa mga nagapati eang hay bahala kamo una, inyo mat-ang kinamatarong don nga ginarespetar ta man. Prangkahan. Prangkahan. Kon nagapati ro iba naton nga mga kasimanwa nga kon may brownout, NGCP man or mismo nga Akelco hay nagakuan sanda nga, wa mat-a sanda nagakakibot do Akelco ngaron ay sayod ngani nanda. So what about sa mga nakasayod man ay gina-post man sa social media? Okay. Tanan hay affected sa mga nagapati eang, ag sa mga gusto nga patihan duyon ngaron nga realidad. Prangkahan. Prangkahan. Oh, pero in fairness, dahil ngani, not to speak in behalf sa Akelco or even sa National Grid Corporation of the Philippines, aton nga mga taga-Aklan Electric Cooperative, mga kasimanwa, nagatinguha man nga mahagan-hagan ro mga naieksperyensyahan naton. Again, tanan kita ginabuwisit, tanan kita naakig, tanan kita nagapinakamago kon haeos pa eang, no? Ako, wa ko naila nga magpasundan ko ngani it buot. Kay man may ideya man ako kon anano ro mga kawsa kon amat. Pero duyon ngaron mga bagay, hay aton don nga ginapaabot sa aton nga tagatapan kong Aklan Electric Cooperative. Again, sanda man don, not to speak in behalf, wa man sanda naila nga may power interruption. No? Kon nagapati, again, do iba man naton nga mga igmanghod nga negosyo ro ana nga pagpadaeagan it Akelco, ham-an it anda nga, di ba? Basic na basic, ham-an it, again, sa pagpati it iba, gin-utod nanda rong serbisyo, nagapataas sanda it rate paagi sa pag-brownout? Nagapati ba kamo karon nga paagi sa pag-brownout, hay ginapataas nanda rong pagbaeayran sa kuryente? Tapos sanda hay maapektuhan man, ano ka? Prangkahan. Prangkahan. So, given nga sa aton nga pagpati, or sa akon eang gid abi, soluhon ko eang gid abi ro pagpati. Okay, fine. Nga sanda hay wa man naila nga may mga power interruptions, no? Recently, ro aton nga Aklan Electric Cooperative, basahon ta, ha, rong post ngara ku nagligad nga adlaw. Okay, to minimize occurrences of power outages, massive clearing activities were conducted today, August 3. No, ku August 3 raya, mga kasimanwa. Sa siin nga area, okay? Briones, Kalibo, and Mabilo, New Washington. Anano ro mga naging aktibidad it aton nga mga taga-AKELCO? Number 1, clearing of vegetation, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Ikaywa, installation of cutout at Crossing Briones, Sector 1, Mabilo, and Sitio Tabay, Mabilo. Prangkahan. Prangkahan. Number 3, replacement of damaged insulator. Baw, very good. And resagging of primary siguro, no? Primary and neutral line. Accomplishment by AKELCO Kalibo Substation, Lezo Substation, and Boracay Substation. Prangkahan. Prangkahan. Oh, ro Altavas Substation, wa ma-include, no? Maw gani kuno nagaduda, paeong eon umanda, haha. Paeong gid eang ron hay ginaayos ngani. Okay. So, ara pa, no? Basahon naton. May purpose kita karon sa pagbasa naton, mga kasimanwa, napasunod ta eang. And in fairness sa mga nakabasa eon kara sa post it AKELCO. Ku nagligad man nga adlaw, August 3, Sabado nga adlaw. Activities, retirement of 17, ha? 17 ka mga poste, mga kasimanwa, sa Solido, Nabas, Aklan, paagto sa Pandan, Antique. Prangkahan. Prangkahan. Pole numbers. Okay, indi ta ana pagbasahon do mga pole numbers ngara, no? Basta nakabutang iya, 17, 17 ka mga poste ro ginpang-islan. Number 2, replacement or repair of cutout assembly sa Solido, Nabas, Aklan, sectionalizer, no, sa roadside and center. Centro Sur, Pandan, Antique, sectionalizer, field side. Sitio Colanos, Candari, Pandan, Antique. Tingib, Pandan, Antique, distribution transformer, sorry po. Okay, may unscheduled, uy, indi ko mabuksan, ha? Unscheduled power interruption man, root cause of unscheduled power interruption affecting covered areas of Feeder 17, portion of Lezo, Makato, portion, Tangalan. Cause, cut off primary jumper in Poblacion, Makato, near Municipal Hall. Prangkahan. Prangkahan. Now, sa raya ngara nga ginpang-mention naton nga mga activities, mga kasimanwa, it is a common knowledge, kabay pa, no, nga nasayuran naton. Pero basic, mga kasimanwa, nga information is, tanan ngara, mga kasimanwa, ginpang-mention naton nga mga activities. With all due respect sa mga indi naton ma-mention, nga mga makabig man naton at the same time nga mga unsung heroes, mga linemen naton sa Aklan Electric Cooperative ro nagabaka-baka kara. No? Mga linemen naton, hadumduman ninyo sa mga previous naton nga interview sa Aklan Electric Cooperative, paagi kay Attorney Ariel Gepty, nga gina-confirm nga may mga activities nga, kumbaga, literal nga ginapaagi sa sagibin. Prangkahan. Prangkahan. Ag in fairness sa tanan nga mga linemen nga wa eon it duty, naka-off eon. Supposedly, ro oras or do adlaw nga inugpahuway nanda hay para sa anda nga mga sarili, para sa anda nga mga pamilya. No? Kumbaga, kanya-kanyang style don, no? Kon off mo eon abi halimbawa, wa ka naila nga isturbohon, gaalin ka. Okay. Ro iba, ginapaeong nanda anda nga cellphone para nga indi makontak. Prangkahan. Prangkahan. Or himuon nga magiging invisible sanda sa social media. Ngani ipahuway ba? Sa minatuod, kinahangean man naton tanan. Pero ginasaluduhan man ta naton do aton nga mga linemen, nga rain or shine, wa pa kita kasayod kara kon, although anda man ta ron nga obligasyon sa anda nga mga sarili, nano nakakaon pa sanda kara sa tama nga oras. No? Sa mga nagabiyahe paagto sa opisina it Aklan Electric Cooperative, although hambaeon naton, anda man ta nga personal eon kunta nga panimuot duyon, pero nano may mga gasolina man andang karon nga mga motorsiklo nga ginasakyan, saeakyan man kon saeakyan andang ginagamit. Every time nga mag-render sanda't extra service through sagibin. Prangkahan. Prangkahan. Sa daya ngara nga mga sangkurot, quote and unquote, nga sakripisyo, no? Para sa iba, no? Sangkurot man lang man nga bagay ron, madali man lang man nga oras ron. Kat mga hard-hearted people gid baea ngaron nga makakomentar, no? No? Mga kasimanwa, bukot appreciative, no, sa mga bagay-bagay, indi kaantigo magtan-aw sa pagpangabudlay it isigkapareho, inyo man ta ron. No? Manami man ta ron nga panimuot nga nagiging honest kamo sa inyo nga sarili. Kon ginatratar ninyo it negatibo even do mga positibo nga mga bagay, una man ta di karon. Pero ginasusinggit man naton dahil sa kahanginan. Because again, ro pag-consider it isaeang ka problema or concern, no, naapektuhan man it kon anano ro aton nga pagtratar sa mga bagay-bagay. Gusto baea naton hay masabat do aton nga mga pangutana or kita nagausoy eamang it bais. Nagausoy kita it inaway, bisan sa paagi sa social media, mga kasimanwa. Or, human as we are, no, antigo man kita magtan-aw sa pagpangabudlay it aton nga mga isigkapareho, especially sa aton nga mga linemen. Prangkahan. Prangkahan. Kon kita nga mga member consumer it AKELCO ro pasugtan, no, maybe may iba man ta katon una nga mga literal nga mga maaewan nga mga tawo nga makabig man naton nga mga unsung heroes. Maybe wa eang madiparahan dahil gusto man ta anang hipsan it iba naton nga mga igmanghod. Mga sir! Okay? Karespe-respeto abi ro panan-aw man ta, in fairness, ku iba naton nga mga igmanghod sa aton nga mga linemen. Mga sir! Mga boss! Pahuway-huway man anay kamo. Naog anay kamo runa sa poste, mahaw anay kamo rigya, ayo? Prangkahan. Prangkahan. Or makibot ka abi, makibot abi man ro isaeang ka lineman. Boss, partner, o, ba kay sang adlaw gid ta kamo, no? Ay, ay, saeamat gid kinyo, ha? Ay, ginbayluhan gid man sa wakas ro mingko matumba eon ngara nga poste sa amon nga lugar. Ay, nano, sir, may double time man kamo kara? Ay, ay, o, hara, o. May sangkurot man kami ngara nga regalo kinyo, ho. Daehan ninyo ro daywang bilog ngara nga manok, ho. Amon nga kinabubut-on ginatao kinyo ra. O, buhi, mga buhi pa, ho. A matter of appreciation, mga kasimanwa. A very good virtue man ta ra actually, no? Pipila eamang kara sa mga tawo rong literal nga gifted sa daya ngara nga panimuot. Again, bisan sa mga karsadahon naton, mga amigo naton nga mga auxiliary police or even police. May mga nagatutunghoe una it pamahaw or pampamahaw. Kinabubut-on, mga kasimanwa. Pag-apresyar sa mga nagapanarabaho man ag nagarisgo ku anda nga mga kabuhi. Sa pagrisgo it anda nga mga hamili nga mga oras nga supposedly, hambae ngani naton hay off kunta, pero hay literal nga may kabangat, no, sa ikamayad it kadagayaan. Prangkahan. Prangkahan. Good morning. Mayad nga adlaw sa tanan naton nga mga linemen it Aklan Electric Cooperative. Prangkahan. Prangkahan. Nag-fluctuate kami iya bag-o eang, oy. Nag-fluctuate kami iya bag-o eang, AKELCO ro ginaistoryahan di, ah. Susuti. Napaeong among sambilog nga computer iya dahil nag-fluctuate. Makaron nga adlaw, by the way, ha? Espesyal nga adlaw para sa mga AKELCO linemen naton! Prangkahan! Prangkahan! O, akon kara nga pagkasayod base man sa previous naton nga interview kay Attorney Ariel Gepty ag even kay Ma'am Josephine Prado, no? Taw-an it espesyal nga adlaw, no, ro aton nga mga linemen it Aklan Electric Cooperative. I-treat sanda ra, no? Mga kasimanwa, kon anano rong partikular nga program hay or anano nga klase it pag-treat, mga kasimanwa, wa pa gid kita kara it dugang nga information. Pero standby kamo una hay gin-line up naton makaron nga agahon, no, even si Engineer Jude Ropa, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Mageuwas karon hay makara man nga buean, kon may PCR Month celebration do aton nga mga kapulisan last month, no, July, makara man nga buean it Agosto hay daya karang National Electrification Awareness Month. Mga kasimanwa, kon sa siin may sari-sari nga mga aktibidades aton nga Aklan Electric Cooperative. Pero makarang adlaw, again, hambae naton, espesyal nga adlaw para sa aton nga mga linemen, ha, dahil may programa nga gin-provide kanda bilang pagtan-aw man sa anda nga mga sakripisyo, no, ro aton nga pamunuan it Aklan Electric Cooperative, no? So, isayuron ta ron hinduna sa aton nga pagpanumbalik, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Again, OFW Adventure, good morning ag sa tanan nga nagapamati sa Energy FM. By the way, sa hinduna man, ha, sa Lunesan nga edisyon it aton ngarang special segment, Law and Justice, with Attorney Ax Gonzales. Manami ron topiko nga babantayan, istoryahan naton hinduna, ha, atensyon duna. Nano baga rong parte sa daya karang stages it criminal action, no? Nano ro pagpasunod kara, mga kasimanwa? Sige, duna tutukan niyo ron, ha. Ay sigurado kita nga may mabuoe gid kita karon nga mga madayad nga mga impormasyon. Prangkahan. Prangkahan. Butangi niyo, dugangi niyo inyong mga mensahe sa comment section, mga kasimanwa. Don't worry, be happy. Balikan ta ron tanan pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders. Pangabay, hueat-hueat eang kamo runa. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ining akon kapartner everyday, kaupod sa proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Ano ba ang benepisyo ng regular na medical check-up sa ating kalusugan? Una, matuklasan ang mga sakit nang maaga at hindi na lumala. Pangalawa, mas makakakuha ng mahusay na paggamot at lunas. Pangatlo, maiiwasan ang mas malaking gastos sa hospitalization na dahil sa sakit. Mga kaibigan, ang Life Extension Medical Clinic and Pharmacy may libreng medical check-up with medical doctor partners. Tama pong narinig nyo, libre pero quality na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy for longer life. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Sa inyo nga pag-uli sa Aklan, magsakay sa pinakabag-o nga barko, ro Starlight Ferries Incorporated. Ro Starlight Ferries Incorporated may biyahe adlaw-adlaw, halin Batangas paagto sa Caticlan, kada alas 7:30 it agahon ag hasta alas 7:30 it gabii. Starlight Ferries Incorporated. Nagabiyahe man halin sa Caticlan paagto sa Batangas, kada alas 7:30 it agahon ag alas 7:30 it gabii. Starlight Ferries Incorporated. Malimpyo, madasig, komportable. Ag wa man kamo it kahawagan, tungod nga ihatod kamo sa inyo mga probinsya, bangod may mga biyahe man sa Calapan, Roxas Mindoro, Odiongan Romblon, San Agustin Romblon, Romblon Romblon, Magdiwang Romblon, Roxas City Capiz, Cebu City, Surigao, Nasipit, ag Dapitan. Ngani, mga kasimanwa, indi eon magdaywa-daywa pa. Magpa-book eon it inyong ticket makaron. Para sa dugang nga kasayuran, mag-contact sa 0956-308-2407 o bisitahon ro andang Facebook page at Starlight Ferries Incorporated. We sail, we ship, we serve. Sino po sila? Seni Arcejo. Taga-saan po, Nanay? Vigan, Ilocos Sur po. Nanay, kayo po ba ay umiinom na rin ng ating rice coffee? Opo, kuya. Pati yung hipag ko, rice coffee mix din ang kape niya ngayon. Yun pong pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee, ano po yung mga naitulong sa inyo? Mahimbing na pagtulog ko. Wow. Tapos yung mababang hemoglobin ko, normal na. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. D3 Bio. Ako si Borge, nagabantay sa lola ko nga may Alzheimer disease. Tuman na gid ka malipaton. Gin-try namon patumaron sang D3 Bio. Pila lang ka bulan, nagbalik normal ang paminsaron ni Lola. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agud nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabakal mga butika. Solusyon sa skin disease, DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga butika. Accessible, fast, and convenient loan ba ro ing ginausoy? Iya eon ro Asialink Finance Corporation para kinyo. Get the funds you need sa amon nga sangla OR/CR loan product. Pwede rong OR/CR it inyong kotse, truck, taxi, and PUV. You can also drive your dream car or get a new truck sa amon nga car and truck financing. Pre-owned or brand new man, pwede iya. But wait, there's more! Pwede mo man isangla ro imong titulo it property through our newest product, Real Estate Mortgage Loan. Bisitahon ro amon nga branch sa Kalibo or contact us at 0917-592-8514 to get started. Dahil dito sa Asialink, you have us. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Sang galingin ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha na ang lingin sang ulo ko. Kag nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Igor sang Pilar, Capiz. Wala gid uyon magpangape apang naganyat ako sang akon utod nga mag-inom sang DTX Coffee Mix. Manamit gid man kag healthy sa lawas. Bangod nabatyagan ko nga nagpawa ang akon panulukan. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Gold Eagle Beer, suwabe nga pang-relax. Karon, mas gipalami kontra sa miaging formulation. Kahayahay nga abot-kaya. Lami nga pangkondisyon para ugma. Ang lingaw ang pag-relax sa Gold Eagle Beer. Drink responsibly. 33 pesos SRP ra ang 320 ml ug 97 pesos ra ang King. Himoang lingaw ang pag-relax sa abot-kaya nga pamaagi. Palit na og Gold Eagle Beer. Drink responsibly. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Maayong adlaw, mga ka-MX3! Ako si Dot Dot Luarca para sa aton nga kwentong MX3. Sa subong nga aga, isa na naman ka MX3 believer ang aton kilalahon. Nagapati siya nga life is full of adventure, so he tried to live a life with no regrets sa bulig sang MX3. Our certified MX3 believer, Mister Birdie Vargas. Maayong adlaw, Sir Birdie! Maayong adlaw, Dot. Sir Birdie, bati ko ikaw ang klase sang tawo nga madamo sang interest sa life. Can you tell us about it? Hobbies ko subong, I have a passion for scuba diving. Scuba diving, yes, nga dapat gid stamina. Stamina gid. Mahilig man ako sa, you know, magsakay sa motor, no? I have my scooter and we sometimes go with my friends, going into different places. Wow, kadamo sa imo gali mga activities, pero sa tanan mo nga ginaobra, paano mo ini ginakaya? Well, ang ini nga mga outdoor activities kag sa trabaho, ang partner ko diri ang MX3 capsule gid. Kay amo na siya naghatag sa akon sang additional nga stamina, strength, kag mental clarity. So, hindi lang man sa MX3, we also have to partner that with balanced diet. Yes, kag ikalaswa kada adlaw. Correct, correct. Kag, of course, exercise gid. Paano ka na kadugay nga naga-take sang MX3 capsule? Well, as far as I can recall, siguro mga 6 years na ako naga-take sina. Every day gid. Paano nagsugod? Nagsugod ina sang medyo nagaedad-edad na ko. I'm in my 50s already. So, siling ko, kinahanglanon mo na gid siguro sang supplement. That's why nabatian ko sa radyo ang mga testimony man nga manami kuno nga MX3. That's why I tried it. Kanami nga all throughout the years, naging partner mo gid ang MX3. And professionally ya, sir, ano imo ginaobra? Professionally, Dot, I am a broadcast journalist and also I'm actively work as a DJ. And naga-host man ako. I have my own little business, advertising business. On the sidelines, I work as a trainer and a agent for the call centers. Wow, grabe, sir, no? Sa kadamo sa imo nga activities, sang imo nga hobbies, ay abaw, indeed, partner mo gid sa imo nga every adventure ang MX3. Absolutely, Dot. And, Dot, life is short. That's why we have to enjoy every bit of it. Hambal gani sang Beatles, "There's no time for cussing and fighting, my friend." We're just gonna have to enjoy, have fun, and excitement. And Dot, with God and MX3, I can face all adventures that life brings me. Sa MX3, bilib ako dito. Bilib kita, Sir Birdie. Sir Birdie, thank you so much. Gani, mga ka-MX3, for more MXtraordinary stories, padayon lang ang inyo pagpamati sa masunod naman naton nga mga kwentong MX3. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 7:18 eon sa agahon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan! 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 Mabubugnaw rong panahon. Ro iba naton nga mga kasimanwa, una sa anda nga mga panimaeay nagatener. Ro iba nagawarang-warang man ta sa gihapon. Ro purpose it pagwarang-warang hay somehow maduea rong pagka-boring. Sa iba ta abi naton nga mga pribado ngara nga mga individual or mga igmanghod, ha? Ay, ro problema ta ana, baw, Susmaryosep, magdahan-dahan gid. Ako, bukon man ako it health expert, bukon man ako it nurse, doktor, pero may sangkurot man kita nga hagud-an, no? Kon advisable gid man daya, no? Not to speak in behalf sa aton nga taga-Department of Health, pero may nabasahan man kita one time, no? Kon gusto gid naton nga maging extra careful, no, kontra sa daya ngara nga dengue, mga kasimanwa. Prangkahan! Prangkahan! Please be advised man ta ana kon okay kinyo, no? Maybe ro iba ngani karon nagagamit man ta ana ngani, no? May mga commercial ngara nga mga, tawag kara ho, mga mosquito repellers, no? Bukon it hambae nga mosquito killer, no? Repellers, pampaeayo, pambugaw, indi maghapon sa panit. Nga mga lotion-lotion ngaron, kon ano tawag karon, kon ano nga mga brand, in fairness, no? Or magsuksok kita it long sleeve. Hanggat maaari, indi kita magsuksok it mga short pants, especially sa mga girls naton una. Wa kamo naila nga makaharo, literally, ro mga dengue mosquito ngara, dengue-carrying mosquito sa inyo nga mga legs and legs. Ay, kon sugod ta kunta it ordinaryo nga lamok, pwede nimo nga makaeot-kaeot una, no? Or ma-applyan mo it dayang cream, or kon ano nga mapahid una nga mabuoe rong katoe, ha? Sana all makatoe. Ta, sige. Ay, kapin pa kon nagaadto kita sa mga lugar nga may balita kita, no? Nga may nabiktima, may nabiktima tuloy. Ay! May nabiktima it dengue. Prangkahan! Prangkahan! Oh, in fairness sa tanan naton nga mga netizens, no? Kaabuan man katon makaron may mga social media account nga ginatawag, mayad man nga somehow gina-post ninyo ro inyong sitwasyon sa social media to serve as a reminder or warning at the same time sa mga iba pa naton nga mga igmanghod. No, di ba? Halimbawa, "Uy, may dengue gali sa pihak nga barangay. Indi anay ako magpasamang-samang idto, ah," no? Ay, maubos ta kara ro itlog pugo kara it kilinaon ta eon. Sa mga nagapati runa nga nakapampataas kuno it blood platelets naton, duyon do naganubo kon may dengue kita. Ani nga mag-euya aton eawas, masakit eawas ta, ano-ano pa nga mga simptoma it dengue. You can do your own research, of course. Gamiton ta, total may load kita. Tama eon anay ruyon nga magbilinantay sa Facebook account it mga friends ta. Gayamid-yamid it baba, "Ih, kabakae eon man sanda't washing machine, kabakae eon man sanda't ref." Ano ta abi imong eabot? Ano, may amot ka di kato ay? Prangkahan! Prangkahan! Gamiton ta abi ro aton nga social media account or aton abi nga data, aton nga load runa sa pag-research sa mga manami nga mga bagay. No, mga awareness or mga necessary informations para nga maproteksyonan ta aton nga sarili ag aton nga pamilya kontra sa dengue. Prangkahan! Prangkahan! Indi ta eon paghueaton pa nga magdeklara-deklara pa, "May dengue outbreak eon kita." Prangkahan! Prangkahan! Although waiting man kita, mga kasimanwa, sa magiging response it aton nga provincial government, municipal government for that matter. Oh, hueaton pa gid naton ay? Pagkasayod ta, matik eon dayon. Di ba? O, bisan sa mga muruyon man lang nga mga bagay, kon wa ka't long sleeve una, no? Abo sa ukay-ukay, makon 50 pesos, may una eon. Ag kabay pa nga makabulig, ha, sa mga ukay-ukay business naton, no, or mga stores, no? Indi man pagkaliti rong kahigayunan, "Oho, gin-mention man na rong ukay-ukay. Yes, oo! Pataason ta ro presyo it mga kuan, mga long sleeve naton, high in demand ron." Ayaw man. Imbis nga makabulig kita, nagkalit ana kita, basi kon balikan kita, nakabati man do lamok. Aha, ginhambae nana. Nakasayod ako nga ro ukay-ukay ngato nga baligyaan, Kasimanwang Malbert, modesty aside. May lamok man ta gali nga kaboses na. Prangkahan! Prangkahan! Nahuya ako kon naman sang hibayag, ah. Kapareho ta't hibayag na kara ro kuan, no? Ro hibayag it sa pelikula baea nga Lord of the Rings. Kat gin-possess man ngato nga hari. You have no power here, Gandalf. Ano imong, kasimanwang Vince, may long neck pwede man. Nano ro long neck, pampa-repel sa mga lamok? Mario Joseph. Prangkahan! Prangkahan! Ay, basi, in fairness, no? May mga mag-post-post eoman una sa social media nga mana ro alak hay pampangontra sa dengue. Ay, kuidaho kamo runa. Prangkahan! Prangkahan! Indi man naton madaea sa pakonsensya nga ginatawag ro mga nagabaligya rayon ngara it agua de pataranta. Gina-grab rong oportunidad matuod, ginansya, kwarta pa more! Prangkahan! Prangkahan! Ha? Makabati ngani to it kuan hay balita nga makara nga adlaw hay 5 piso gid ro iganubo it aton nga mga presyo it gasolina. Kan-o pa tang stock namon da. Di ba? Mentality ta ron ay. Ginansya ta ron ay, mga kasimanwa, no? Indi naton sanda ron mapunggan. Saeamat mat-a sa mga negosyante nga literal nga Kristiyano, nagapaumod, nagapasunaid, wa nagapamintaha baea. Sorry gid, ha. Prangkahan! Prangkahan! So, nano pa kon halimbawa, indi gid malikawan nga makaagto ka sa isaeang ka lugar nga nabalitaan mo gid nga may dengue gali, no? At least, aware ka ag nagahaeong ka rayon, no? Kasimanwa, advisable man, no, not to speak again in behalf sa mga health experts. Pero kita man naton do mga posibilidad. Ham-an, kon naka-long sleeve ka, halimbawa, madali-dali ka nga masugod it lamok ay? No, may mga factors pa gid, by the way ha, nga mai-share ta man, no. Si kasimanwang Maria Lenny, madam, basi pwede man ikaw maka-share, abi, iya sa comment section, no, palihog kon may oras ikaw, ma'am. Ano ro mga posible nga pamaagi nga makalikaw-likaw kita sa dengue-carrying mosquito, madam, abi, palihog, no? O bisan ikaw, partner, kasimanwang Vince Imahi, partner, sir, no? May mai-share ka una. Tama ba? Naga-agree ba kamo nga somehow ro pagsuksok it mahaba it manggas ngara nga mga eambong, no? Magsuksok it medyas bisan sa sueod it baeay panigurado, para at least ma-discourage ro mga lamok. Kapin pa kon mahugman na, "Ning, maanghit man ang medyas ra." Mahambae man dayon do lamok nga abi hay nagsusuksok gid mana imaw it long sleeve abi mana una or mga mahaba ngara nga manggas nga mga eambong, ma-sexy gid mana imaw, kaarte-arte man lang. Tse, ina ka lang gani mana. Discourage baea ro lamok, no? Indi lang imaw. Mana hay, kami man mana nga mga lamok, hay wa man kami nagasugod sa mga kalbo. Ang gina-insist ko akon nga sarili, mga kasimanwa. Prangkahan! Prangkahan! Ham-an, no? Anyways, good morning, kasimanwang Roslyn Silorio, kasimanwang Bobet Maravilla, Joseph Erwin. Amen. Saeamat gid nga abo. Ham-an. Gina-share naton da, ag kabay pa nga indi eon madugangan, no? Knock on the wood, kaeuoy man do mga pamilya nga mabiktima it dengue. Kapin pa halimbawa, kamo ron sa inyo nga bilog nga pamilya, may mga estudyante kamo, ay, absences eoman dayon do ana kara nga domino effect, no? Kapin pa mga ginikanan, si tatay abi mana pirmi rong nagahatod-sundo sa eskwelahan sa mga inunga. Nano, adjustment eoman dayon da? No, adjustment eoman dayon, imbes nga, halimbawa, hay ginahatid-sundo ro estudyante, maobliga ka eoman nga eahaan mo lang it another man nga baeon pang-ilabas ro imo nga pupil or estudyante runa, no? Okay, another hueog eoman sa budget. Habang nagatener kat imo sa ospital, pero mga scenarios nga malisod baea nimo nga adlaw-adlawon it pag-atubang ro stress mo una. Sa mga naga-agree nga ikaw ta imo nga nasa ospital nga nagabantay ka eang it pasyente, medyo nagamasakit ka man. Prangkahan! Prangkahan! Knock on the wood. Kabay pa nga indi eon madugangan. Abo makaron nga nagakuliit sa baeayran sa ospital. Bisan hambaeon mo pa, abi, nga may kuan ikaw, may indigency ka, ag maka-avail ka it ayuda halin sa gobyerno, paagi sa imo abi mana nga PhilHealth, ag indigent ka pa gid, no? Kundi haeos libre tanan-tanan. Pasaeamat lang kita kara kon may available nga bueong, hay kon wa pa. No? Bisan ngani gahueat-hueat ka sa ospital baea gabantay kay nagapati ikaw nga ro pagkaon it itlog pugo, nakakapataas it blood platelets. No, kon sa siin ngani kinahanglan mo, wa ka man it makita. Wa ta gihapon kat vendor ngato nga nagabaligya ngato it itlog pugo. Kasimanwang Vince Imahi, indeed, no? Maglinis ng kapaligiran gid. Yeah. Aton ta kunta gid ra nga obligasyon tanan-tanan, no? Indi naton igsalig sa aton nga mga taga-pick up it basura, no? Pero iba kara actually hay nasayuran naton, nagapatakod it mga screen sa anda nga mga bintana ag pwertahan, no, di ba? Mga kasimanwa, prevention is better than cure. As always, ginapatihan gid naton, no? Sa mga inunga naton man o mga teenagers naton nga mga warang, ha? Please be advised, hagan-haganon do pagpilinanaw kon wa ba lang hagabot, wa man lang it importansya nga ginatawag, kapin pa ngani hambae naton, kon do lugar ngaron nga aeagtunan kunta ninyo hay may biktima it dengue, ayaw kamo't pasamang-samang. Prangkahan. Prangkahan. Naman, ila kita nga magka-dengue kita, ila kita nga maospital, bisan hambaeon mo sa private ag daya kara nga magkuan ho, daya kara nga may kwarta ka, ila ka maospital. You know what? Sa bilog pa sa mga ginasugid ag observation it aton nga mga igmanghod, with all due respect sa tanan nga mga medical practitioners, bukon man it tanan suplado ag suplada. Ha? Indi kamo magsunod kamon, irito namon kamo sa pribado nga ospital. Oh, pagpamagagron, actually, ha, dapat may eayi man karon nga madumduman aton nga mga kuan ho. Ha? In aid of legislation nga ginatawag sa mga nagapupamati una, mga boss. Ha? Is it possible nga mag-create man kita it isaeang ka eayi parti dikaron? No offense sa aton nga mga hospitals, pribado man o sa gobyerno. Ara ha, to be honest, may nabatian man ta ana ako nga feedback baea sa aton nga provincial hospital, to be honest ha, bukon it negatibo ra. Positive. Manami ta mana makaron sa provincial hospital, ginatatap ro mga pasyente, mismo mana si nurse ngato, ginabuoe imong papeles, ginahatod idto sa dapat hatdan, ginaasikaso. Duyon man ta ro feedback, ha. Kon feedback man lang, una kita man sa mga feedback nga suplada mana sanda, dato mana nga nurse ngato sa bilog ngato, medyo guramuson ko mana, ibalighot ko mana akon nga dextrose. Pero duyon ginasugid ko man ta ana sa akon nabatian, in fairness, no, sa iba man nga mga hospitals, ro aton nga Dr. Rafael S. Tumbokon Memorial Hospital, may feedback mat-a nga manami para sa patas ag matagipusuon nga pagsugid baea. Prangkahan. Prangkahan. Alinon man naton abi dong realidad. Ha, mga kasimanwa, aton ngara nga mga nurses, doctors, mga medical practitioners, may mga pamilya man da sanda sarili nga ginakabangtan. Basi kon nagabilinueong imaw at that very moment nga anang schedule, anang duty, it isaeang ka dengue patient. Ha? Tapos wa mo kasayod nga hato man gali, ana nga miyembro it pamilya, again, ha? Amat-amat eon nga nagaguwa ro mga simptoma it dengue. Tapos imo man dayon nga pupalukuhan una, magpupaugtas ka man, mag-away man, basi matuod kon, ha, hiagaw na kimo ro kable ngaron, ano, dextrose ngaron ag ibalighot naman sa imong lato-lato, makita mo. No, di ba? Baw, saeamat nag-reply si Ma'am Maria Lene Rebito Imahe. Basahon ta. Yes, Kas Malbert, mag-wear it long sleeve, mag-spray it repellent or Off lotion kon may una. Eain ta abi nga lotion, amo ni Kasimanwang Bensimayan. Napahibayag ta man lang man kamo man para nga magbaskog pa gid aton nga immune system, di ba? Sagi kita pinroblema nga maging aware kita. Kon may mga baril kamo una, barilan n'yo lang lamok. Ay, Maryosep naton ngara nga pagpangabuhi. Prangkahan. Prangkahan. Hibayag man nagkisi Kasimanwang Maria Lene kung ning tunog ngato it manok. Di ba? Oh, ginaseryoso naton. At the same time, kita man hay bukon baea it negatibo ro mga pagtratar sa mga bagay-bagay, no? Di ba? Seryoso nga pagtratar, pero hay ginadepensahan ta man aton nga sarili. Kon na-stress ka abi una, ginanerbyos ka makaron nga nagapamati ka sa realidad nga may una nga mga nabiktima makaron it daya kara nga animal klase sapat nga mga dengue. Prangkahan. Prangkahan. Oh, bisan simple ngani nga eain it pamatyag, mga kasimanwa, may una kita nga mga igmanghod nga indi gusto nga mag-absent, no? Bisan mahuga ra pamatyag, ginapilit, ginaidiyahan gid. Ha? Nga indi mag-absent. Ay, kapin pa kon ikaw ta ana mabiktima ka it kon ano nga baeatian, no, especially dengue ro aton nga ginaistoryahan makaron, mga kasimanwa. Now, halimbawa, ikaw nga nagapamati, wa man ta ana ikaw or miyembro mo't pamilya, go ahead. May load ka, may data ka. Oh. Bukon man ta hambae naton nga indi ta pagsaligan aton mga hospital, sa mga doctors and nurses naton, pero atong buot hambaeon hay, go ahead, no? May mga post una ron, especially sa mga Department of Health related nga mga Facebook account, no? Parte sa kon paano maiwasan, paano man lang ma-minimize, ano ro obrahon kon halimbawa may mga signs ka it dengue, no? Mag-agto gid, magpa-check up. Kon uwa man, halimbawa, ag ikaw nagasalig man ta ana sa herbal, halimbawa, tama man ay Kasimanwang Maria ngara nga gina-recommend, no? Kandila man ag oregano, pwede nga pangtaboy it namok, huo. Actually, pwede mo man sanda ra nga pagago, no? Ay, mga namok kamo, ha? Indi namon kamo iya pagpasudlon it uman kon may mga dengue kamo nga daea, abi, pagwaa ninyo anay ro mga dengue ngaron, pabilak ninyo sa bintana. Oh, di ba? Pang-sprayhan namon kamo. Okay. Ay! Dengue carrier mosquito. Dengue carrying mosquito, ha? Ipadakop namon kamo. Okay. Sa bilog, again, gina-insist gid naton para nga literal kita nga magbugtaw sa realidad nga malisod ro maospital. Malisod magbilinantay man sa pasyente. Malisod mag-adjust it aton daily routine nga ginatawag. Malisod pa gid kon wa kita't kwarta, ha, nga ipaospital. Because it doesn't end there, mga kasimanwa. No offense sa aton nga mga medical practitioners, pero kon halimbawa ngani, no, damat makahambae ro ibang pasyente mana nga mas gamasakit mana kon iya ako, no? Kapin pa sa government hospitals kita, in fairness, indi kita pwede kareklamo nga wa man nanda ginadugangi ro mga rooms nga iya man. Madali ka maghambae karon. Kunta man gindugangan nanda ro mga kwarto, hay sayod nanda nga may dengue. Ano ing gustong hambaeon, maghilinueat dong gobyerno nga san-o magka-dengue man? Ipaubrahan ta eagi. Prangkahan. Prangkahan. Saea baea it gobyerno kun halimbawa mag-outbreak it raya nga dengue? Saea baea it gobyerno kun halimbawa nga i-entertain ka man, batunon ka man, galing hay wa eon it folding bed? Ag kun halimbawa nga idto ka sa pribado nga ospital just to save your life, ha? What are you going to do? Mawakae ka? Prangkahan. Prangkahan. Pakaeainon ta euman dong ospital, singgit man kita Raffy Tulfo in Action. Abi, bibi, wake up, bugtaw kita sa realidad. Ha? Pasaeamatan ta kun halimbawa may mga nagalibot-libot nga mga nagadiseminar it mga informations kontra sa dengue, indi nga take for granted. Di ba? Naila ta kita magmasakit kita, iba naton nga mga kasimanwa, hay may ayuda euman. No, di ba? Basi kun may mag-create man sana nga pinino, hay basi, no? Sa sunod nga ra nga mga inadlaw hay tawagan ninyo man kita. Sa tanan nga mga belong sa low income nga ron nga mga individual, tapos nabiktima ka pa gid dengue, may ginapanupod kuno nga ayuda pa. Duyon aton nga gustong matabo sa aton nga ra nga nasyong Pilipinas? Prangkahan. Prangkahan. Sa ayuda lang kita mabuhi. Sa ayuda lang kita magsalig, mga kasimanwa. Ayaw man. Oho, may good news man ngani kunta, no, pagataasan ninyo man dong sweldo it aton nga mga empleyado sa gobyerno. Indi malikawan nga may mga naga-comment dayon, ay manay pataasi ninyo ro sweldo, agud magsunod kinyo rong tawo, di ba? Anda nga ginatumod si President Bongbong Marcos. Prangkahan. Prangkahan. Pero malisod nga realidad kun amat, mga kasimanwa, nga the way nga magtratar, kun amat, ha? Pero aton nga gobyerno, sa isa ka problema, hay pirmi lang nga paagi lang sa ayuda. Mangutang kita sa ibang nasyon, padaea ro mga budget, ipa-download iya sa mga kaprobinsyahanan ta, munisipalidad ta, obrahan da it resolusyon nga hay ra eon do budget para sa mga animal nga klase sapat ngani nga mga, pero rong pangmatagalan nga solusyon, mga kasimanwa, no, bibihira ka makasaeapo, makasumaeang, no? Ay, haron ngani, di ba? Pero bugas nga 20 pesos ro kilo, literal nga ginasukot pa pila naton ka mga Pilipino. Tapos mabalitaan nga may increase sa salary ro mga empleyado it gobyerno. Prangkahan. Prangkahan. Mayad man kunta kun deserving ro mga empleyado nga ron nga taw-an. Ha? By the way, ano ba ro definition it deserving nga empleyado? Bukon it paea-absent? Bukon it ligoy? Sinsero kon mag-entertain it kliyente, wa nagasusinggit. Namagan ka gid na papirmahan, anay raya ka na! Di ba? Bukon it hambae nga, "Ay, ham-at imo kapagat imo, ay ho, puta na akon mga nangan." Ay, kasayod ka man, ma'am, nga sa bukid pa ako naghalin, ho, may mga eunang pa ngani ang siki. Kasuplada man ta kimo nga raman, nabidol pa inak diyan. Ay, Maryosep, my goodness, may gulay, may corned beef, may sotanghon, may Tabagak Incorporated, may kuring nga libat. Prangkahan. Prangkahan. Sa aton nga provincial hospital, pilang bilog eon ayhan man do mga pasyente naton una nga may dengue? Ag ano kaya rong himuon it aton nga provincial government, no? May pila kitang ka mga nasayuran, pulis, pasyente, dengue. Pila pang ka mga individual, hin-uno, maalin kita kara? Maswerte ayhan kita kun ikumpara sa mga pilang ka lugar nga to nga nabiktima it pagbaha? Or magpinanimbang man kita, nerbiyoson kita sa daykara nga dengue, mga kasimanwa? Of course, kabay pang indi. Amo ngani aton nga hambae kaina, tratahon ta, atubangon ta, seryoso, pero bukon nga gid mat nakakanerbiyos nga approach, no? Pwede kita again makahimo it mga bagay nga ma-excuse eon naton aton nga mga sarili sa mga posible nga maging biktima. Magtueog kita sa gabii, indi kita magkalipat magmoskitero. Suksok it medyas, no? Mag-apply it mga homemade abi runa nga mga mosquito repellents, no? Mga, ano pa, paglimpyo it palibot. Pag-check, recheck, counter check it mga jars, sueudlan nga mga posible nga magtener do tubi, apisar nga may hambae nga ro mga dengue carrying mosquitoes hay sa mga malimpyo eamang nga mga tubi nagapangitlog, ueaon ta lang sa gihapon. No, limpyuhan ta. I don't know sa mga kabaryuhanan gid man kon may una abi makaron nga natatahap, no? Dahil ngani may existing ordinance man, nahadlok ta magdueodap-ong, pero hambae ngani naton, base man sa hambae it mga magueang, ay kami ta kato anay, ay sa baryo, ay nagadueodap-ong ta kami, owa ta kami it mga dengue-dengue ngaron anay. Ay paalin kon sa mga areas pareha sa Kalibo? Dueodap-ong ka una, kibot ka, may maabot nga bumbero. Ay, report ka't imo to nga pinauma nga may sunog kuno, di ba? Basyahon ka rayon it tawo. Owa man lang gali man hay. Nagka-traffic-traffic ta iya kon ingay ninyo ngaron. No, di ba? Bukon ta't mawron kadali magdueodap-ong ka't imo iya. I don't know sa iba nga mga munisipalidad, no, may mga ordinansa man nga parehas karon, nga kapin pa kon mga plastic abi ngaron ro ginasug-an pa, maryosep. Mga kasimanwa, mga darling, mga sweetheart, mga pangga. Nagapati ta karon ro iba nga mga magueang naton sa kabaryuhanan. No? May tama na kami nakakadap-ong, bisan papaano naitataboy namon do mga lamok, o mga langaw, o iba pa nga mga viruses una. No? Nagapanglimpyo, nagapangsilhig, bisan nagabubuktot si Lola, agahon pa or hapon, nagadueodap-ong it mga dahon ngara nga mga eaya, ho. Ha? I don't know kon may scientific basis. Pero sanda ta naghambae nga, naggueang man ako, owa't man ako kaagi it mga dengue-dengue ngaron, kapin pa hay gainom ako it tuba. Di ba? Speaking of that pa gid, otro pa gid ron, no? Pero immune system it aton nga mga igmanghod. That's why nakaabot man ta ana, in fairness, 80 anyos, 90, ro iba ngani 100 gid, no? Maybe sa lifestyle man naton. Immunity naton, mga kasimanwa, kumusta man? Basi puro kita iced tea, milk tea, soft drinks, chichirya, mi un amor. Owa gakaon it tinuea. Pilinugaw pa sa cellphone. Prangkahan. Prangkahan. Anyways, alas 7:48 aton karon nga oras, mga kasimanwa, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Inyo nga mga mensahe, dugang impormasyon, iba pa, ag standby kamo sa pagpanumbalik ta. We will be having Attorney Axel Gonzales, mga kasimanwa, ha? For the meantime, ma-recap anay kita it result ku aton nga STL draws. Kahapon nga adlaw, unahon ta ro panghapon, 2 PM draw result. Again, do mga winning combinations, 40 and 2. 40 ag 2, mga kasimanwa. Again, 40 and 2. 40 ag 2. Sa evening draw, recap man naton kabii, of course, sa evening draw ngani, 11 ag 15, mga kasimanwa. Again, 11 and 15. 11 ag 15 ro kabii nga draw result, mga kasimanwa. Of course, hatod gihapon don it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Magapanumbalik pa kita, mga kasimanwa, pagtapos gid lamang it pilang ka mga reminders. Pangabay, hueat-hueat eang kamo runa.